ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓻ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓓꓻ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓦ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓳ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓯꓸ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓝꓮꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓟꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓙꓽ ꓙꓲ ꓚꓰꓼ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓚꓰꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡ ꓞꓳ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ 2 ꓕꓱ 17 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓓꓴ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓢꓷ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓜꓲ ꓟ ꓜꓽ ꓙꓲ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓷ ꓜꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓢꓷ ꓜꓲ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 3 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓖꓶ ꓐꓷ ꓥ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓚꓰ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓯ ꓟꓬ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓦ ꓐꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓦ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓷ ꓜꓲ ꓢꓷ ꓢꓷ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓷ ꓢꓷ ꓟ ꓙ ꓟ ꓙ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓦꓴ ꓫꓬ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓢꓷ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓔ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 3 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓬ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓦꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓫꓱ ꓡꓲ ꓕꓽ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓫꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓚ ꓔ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓚ ꓪ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓒꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓦ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓪ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓪ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮ ꓓꓯ ꓞꓲ ꓤ ꓡꓯ ꓤ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ ꓔꓯ ꓦ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓗ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓪ꓿ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓗ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓰ-ꓢ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓰ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓬꓰ-ꓗꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓗꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 19 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓬꓴ ꓫꓵ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓴ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓵ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓵ ꓠꓬ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓯ ꓐꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓝꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓵ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠ ꓡꓳ ꓤꓯꓼ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓲ ꓐꓶꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓦ ꓓꓴ ꓳꓸ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓬꓴ ꓤ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓜꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓛꓳ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓖꓯ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓧꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓵ ꓠꓲ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓚꓴ ꓐꓴ ꓚꓴ ꓐꓴ ꓛꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓳ ꓜꓯꓼ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚ ꓪ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓒꓲꓸ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓟꓶ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓦ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓥ ꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓢ ꓫꓵꓸ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓓꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓒꓬꓱꓽ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓜꓲ ꓡ ꓪ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓖꓶ ꓟꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓡꓲ-ꓬꓯꓼ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓟꓳ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓳ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓶ ꓢꓲ ꓚꓲꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓠ ꓡꓳ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓡꓲ-ꓬꓯꓼ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓛꓳ ꓚꓳ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ꓾ ꓬꓰ-ꓡꓲ-ꓬꓯꓼ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓔ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓔ ꓚꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓪ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟ-ꓕꓲ-ꓔꓳ 28 ꓕꓱ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 20 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓥ ꓕ ꓑꓳ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓰ ꓥ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓥ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓐ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓜ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓪ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 12 ꓕꓱ 47 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ 50 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓯ ꓟꓸ ꓪ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓦ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓳꓸ ꓟꓽ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓳꓸ ꓟꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓴ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓦꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓛꓱ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓗꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓴ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓮ ꓓꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓓꓯ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓙꓵꓽ ꓗꓷ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓲ ꓙꓵꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓵꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓳ ꓜ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓐ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓔꓳ 16 ꓕꓱ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓔꓶ ꓔ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓥ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓔꓶ ꓔ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓦ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓜ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓦꓲ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ꓾ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓗ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓜ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓚ ꓪ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓔ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚ ꓪ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓪ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 15 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 14 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓚꓵꓹ ꓩ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓚꓵꓹ ꓩ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓵꓹ ꓩ ꓡ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓚꓵꓹ ꓩ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓪꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓮꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓪ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚ ꓔ ꓥ ꓚ ꓠꓹ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓜ ꓜꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓦꓴ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓦꓴ ꓫꓵ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓚꓵ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚ ꓪ ꓓꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟ-ꓕꓲ ꓔꓳ 7 ꓕꓱ 21 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓮ ꓙꓵ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓦ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓶ ꓘꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓳ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓪ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓗꓪ꓾ ꓥꓪ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓾ ꓥꓪ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜ ꓜꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓚ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡ ꓥꓪ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓪ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ꓾ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ꓾ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓞꓰꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓮ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓪ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓪꓸ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓸ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓓꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓜ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓓꓽ ꓥ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 7 ꓕꓱ 21 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ-ꓟꓴ-ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ꓾ ꓕꓲ-ꓟꓴ-ꓕꓲ ꓪꓴꓽ 3 ꓕꓱ꓾ 16 ꓝꓲ ꓐꓰ 17 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓗ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓐ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓓꓴ ꓫꓬꓹ ꓜꓶꓻ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓜꓳꓻ ꓓꓰꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓻ ꓓꓰꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓽ ꓪ ꓓꓽ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔꓯ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓜ ꓜꓲꓼ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓝꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓶ ꓥ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓟꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓟ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓦ ꓥ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓠꓽ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓙꓵꓽ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓽ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓴꓽ ꓔꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓓ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 20 ꓕꓱ 28 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓓ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦ ꓐꓷˍ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓜ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓢꓶ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓰ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓪ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓔ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓑ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓑꓯꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓬꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓜ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓪ ꓫꓵ ꓬꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓓꓻ ꓪ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓬꓲ ꓜ ꓠꓬꓲ ꓜ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓬꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓦ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓖꓶ ꓦ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓜꓶꓻ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 20 2 ꓕꓱ 18 ꓝꓲ 19 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓝꓸ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓔ ꓣꓴ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓣꓴ ꓞꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓪ ꓡ ꓔꓬ ꓪ꓿ ꓣꓴ ꓞꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓟꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓴ ꓞꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓔꓬ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓙꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴˍ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓵꓽ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 9 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 11 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓘꓴꓻ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓕꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓕꓽ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓦ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓷˍ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓐ ꓐꓯ ꓔ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓬ꓾ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓔ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓡ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓕ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓟꓶ ꓦ ꓖꓴ ꓫꓵ ꓥꓳ꓾ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥꓳ꓾ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓓꓻ ꓫꓵ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓗ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓗ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓡ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓡ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓦ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶ ꓡ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 48 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ ꓗ ꓥ ꓪ꓿ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓙꓲ ꓓꓴˍ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓓ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓶ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓓꓯ ꓙꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓒꓱ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶ ꓥꓳ ꓛꓴ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓬ ꓥꓳ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿